Bures boahtin! Dalle go dii deaddilehpet dán YouTube-videoi, de lehpet sihkkarit hirpmástuvvan: Ja, okta YouTube-video sámegillii. No, mun in jáhkkán ahte mun goassege áiggun ráhkadit YouTube-kanála, muhto dii várra beassabehtet gullat dan siva hui fargga, manne mun ráhkadan ovtta YouTube-kanála sámegillii. Okta eará tiŋga maid várra smiehttabehtet go dii deaddilehpet dán video lei: Gii lea dat čáppa, kula, tøffa sámi nieida? Hei, mu namma lea Elle Márgget Nystad ja mun lean 20 jagi. Mun lean Kárášjogas eret, mun lean doppe bajásšaddan. Orron doppe 19 jagi, fárrejin diimmá čavčča Osloi. Ja orron doppe ovtta jagi, nu ahte mun lean leamaš gávpotsápmelaš oaivegávpogis. Ja dán geasi mun ges fárrejin Tromsii. Nu ahte dáppe mun várra boađán orrut moadde jagi aŋkke vis. Mun máhtán golbma ja bealle giela, máhtán veaháš binnánaš spánskagiela, máhtán eŋgelasgiela ja dan láittas dárogiela, no hate. Ale, ieš mun dušše. Dárogiella ii leat láittas giella. Mun beare tullen, muhto sámegiella lea eanet riggát giella da, dan gal háliidan dadjat ja čuoččuhit. Ja de máhtán sámegiela, sámegiella lea mu eatnigiella, gollegiella. Ja mun namuhin mun lean bajásšaddan ovtta uhca márkanis, Kárášjoga, Sámi oaivegávpot. Doppe mun lean bajásšaddan stuorra bearrašis, mii leat gávccis oktiibuot, mus lea golbma stuorra vielja ja okta stuorra oabbá ja okta unna oabbá. Mánnávuođas mun ledjen, dahje mánnávuođa rájes, de lean mun leamaš ollu meahcis ja joga alde. Mun lean leamaš hui ollu mielde johkafatnasiin vuodjimin ja lean ollu oaggun. Lean maiddái leamaš mielde bivddus ja lávejin maiddái hui ollu eatni ja áhči mielde fitnat earret eará lubmemin dahje sarremin dahje joŋačoaggimin. Mus leat maiddái ollu eará beroštumit. Mun lean earret eará čiekčan spáppa olles mu eallima. Maŋimuš mun čikčen spáppa lei dalle go orron Oslos, muhto mun heiten dán geasi go fárrejin Tromsii. Mun liikon maiddái viehkat ollu, loktadallat vievtta ja hárjehallat. Liikon maiddái goarrut, mun lean gorron guokte gávtti ieš. Damn! Lean gorron ovtta tradišunealla Kárášjoga gávtti ja ovtta geassegávtti. Mun liikon maiddái láibut ja gohkket, lean láibon hui ollu mánnávuođa rájes. Stuorra bearrašis, mis lea nie bearrašis ahte dat ii leat nie mis lea oktasaš mállás ovttas. Muhtumin de láve mis ihkkumális. De mis ii leat dábálaš nie, maŋŋá skuvlla de mii ráhkadat mállása, mis láve muhtumin ihkkumális. Ja okta eará beroštupmi mus lea speallat dihtorspealuid. I love Sims. Ding. Nie mo ollu olbmuin lea, de leat mus maid váibmoáššit. Klima, luondu ja birasáššit, áinnas min máilbmi lea manamin. Mun in jáhke mun gal loktan sáni dáppe YouTubes, muhto na dii áddebehtet. Dahje man bures min máilmmi olbmot nuoskkidit luonddu. Nu ahte mun doaivvun ahte dii háliidehpet eanet oaidnit mus. Mun aŋkke illudan dán reissuide mus dáppe YouTubes. Doaivvun dii liikobehtet mu videoide maid mun boađán dál ráhkadit. Ja dál dii diehtibehtet gii mun lean ja manne mun lean ráhkadan dán YouTube-kanála. Ja mun doaivvun ahte dát sáhttá dagahit ahte sámegiella seailluhuvvo daid boahtte generašuvnnaide. Ja ahte mun sáhtán maiddái inspireret eará nuoraid ráhkadit sámi YouTube-kanála. Nu ahte dat šaddá hui speanta ja somá. Ja giitu go geahččabehtet dán video. Liikobehtet videoi, jus dii háliidehpet oaidnit, ja mii oaidnalit hui fargga vuot. Ha det!